Çekeder kolayda: üzüm, şıra, onun kaynaması, şeker hem dayanmak. Ama diil hepsi biler, ani kaynamak proţesi korkunçluk zonası, söleerlär uzmannar. Pötr Kuru çok yılların süresindä yapêr ev şarabını da biler, nicä kendini korumaa, açan kaynêêr şarap. Не только я, но и многие наши люди уже осознали, что Bän şindi dä yapêrım ev şarabını, benim var baayım, zanaatlanêrım ev şarabın yapmasını. Diil sade bän, da çoyu insan biler, ani lääzım kendini korumaa, da sade bu takım var nicä bunu yapmaa: koymaa şlangı fıçıya da çıkarmaa dışarı, da bir tarafını kolvermää kazana suylan, da o sora kaynêêr fıçıda. Da maazada gaz pek duyulmêêr, ama hep okadar, herliim sıkı kapadıynan fıçının kapaanı, gaz diil lääzım olsun. Ama gaz var gaz, atent lääzım olmaa. В закрытом помещении скапливается. Uzmannar nasaat ederlär koymaa maazalarda gaz belli edän datçikleri. Onnar tutêrlar diil paalı, ama kurtaraceklar yaşamanızı. Lääzım tutmaa aklınızda, ani bu proţestä çıkêr çok karbondioksid gazı, angısı var nicä getirsin kötü olaylara. Onunnan soluduynan, söleerlär hatalı olaylarda bakannıın uzmannarı. Всё, что связано с ферментацией вина, или, как говорится, брожением вина, у нас есть основной, единственный риск. Это Hepsinä baalı fermentaţiya proţesinnän bizdä var tek risk, bu otalanma onun gazınnan, angısı var nicä getirsin insanın saalıına zarar, insan kaybetsin kendisini. Bizdä var risk hem problema, angısınnan var nicä karşı gelsin herbiri, kim yapêr evdä şarap. Olêr kimär kerä ölä, ani insannar evdä otalanêrlar ilin formada, da bir erä danışmêêrlar, savaşêrlar, belli olmasın. Bizdä geçän yıl danışmak yoktu. Şarap var nicä kaynasın bir-iki gün ya da bir aftadan zeedä, bu vakıdın içindä fıçıdan var nicä çıksın maksimal gaz. Yapıda ya da maazada, nereyi soluk girmeer, insan, bulunarak orada, var nasıl duysun kendisini pek prost, urguladı baş ofiţer Nikolay Nikologlu. Bölä olaylar var nicä olsunnar, nicä hatalı olay, açan insan kararlamêêr durumu, ölä dä var nicä olsun insan bilmemezlii için. Onnarın çoyu biler, ama hep okadar riska giderlär. Neçin giderlär? Neçin girerlär kapalı maazalara da orada durêrlar? Şarap, yapılmış kendi ellerinnän, bu diil sade hodulluk, ama cuvaplık ta kendi önündä. Поэтому в первую очередь подумайте о своём здоровье, о своей жизни, о том, что это очень большая Onun için ilk lääzım düşünmää kendi saalıını, kendi yaşamanı. Neçin? Zerä bu pek büük korkunçluk, açan olêr şarabın fermentaţiyası, maasuz kapalı odada ya da maazada, açan var büük gazın konţentraţiyası. Onun için hiç diil lääzım orayı girmää, bizim adetlerä görä 40 gün. Onun için düşününüz kendiniz için, yakındıklarınız için hem en ilk kendi yaşamanızı koruyunuz. Это наш главный посыл. Сохраните свою жизнь. Bakarkana korunmak kurallarını, hobbi getirecek diil sade sevinmäk, nışannêêrlar uzmannar hem şarapçılar.